Shvngbe kaq svng pàmvrá, dvni vrá dvkvt dvdvm vjvngnvm Gvray mungkà, Mati dvbùshv̀ng mungkà 21 tø̀, 33 cì kèní 46 cì høq taq shvlv́m wàí. Bìm kùlwàng kàshvbóng. Kàshvbóng vrá tiqlòng ètá dá nøng. Rvmá angkàng tiq gǿí bìm tiq kùlwàng kvt nò nø wv́ng gòlhø̄m hv́mòe. Wedongø bìm tì chøtrà dv̀ngkòl gø chuq dv̀ng, zunzv̄n gø tiq chø̀m wàò nø, kùlwàng wáshúrì svng ngáò dangí ang nø dvgá múng svng dìá mì. Angshí dvkøm rvtø̀ tuq ráì dvgvp angó mvtú wal bìmshí lú nvng kùlwàng wáshúrì yv́ng svng angí ang vshuqrì dvzv́l bǿà. Iwe kùlwàng wáshúrìí nø ang vshuqrì svng tvpmò nø tiqpè svng nø vdipmò nø tiqpè svng nø shvtnò nø vrá tiqpè svng nø lóngí wvp bǿà. Vrá tiqkvt vzv̀ng mvdv̀mø té luq dø ang vshuq dvgá tiq mvdò angí dvzv́l bǿà nìgø, werì svng gø angmaqí wedø tiqdvchá wàòe. Mèpvng nø ngà cè pè svng nø angmaqí vpǿ dáò nì we íe wa nø angmaq yv́ng svng ang cè pè dvzv́l bǿà. Wedø ínìgø kùlwàng wáshúrìí ang cè pè svng yv̀ng bǿà kvt angmaq vrùng nø zaqshøp vpvt nv́m pè nø yapè ni í le. Lóò, ang svng shvt nìnø ang zaqshøp nø nøngmaqí tø̄lv́m mì wae. Wervt angmaqí ang svng tvpmò nø bìm kùlwàng vdv̀m lvp svng gol bǿà dangí shvt bǿà. Wedø í rvtnø bìm kùlwàng angkàng pè dìdàì kvt kùlwàng wáshúrì svng angí kadø waq daqòe ma wa røtnòe. Wekvt angmaqí Yesu svng, svng mvgv́m werì svng nø angí shvtnò nø bìm kùlwàng nø ang rvtø̀ vhø̄m ra ke bìmshí angò wv́l vwv́la vtnò we kùlwàng wáshú dvgá tiq mvdò svng ngá bǿòe a lòe. Yesuí angmaq svng, shànshér kàrurì taq chø̀m vrv̄ngshúrìí gol bǿà we lóngchv̀ng nø chø̀m gordong dvdøng lóngchv̀ng ni íá mì. Yalòng nø Gvrayí wa daqà we í nø yà ngò rì shvngbe nø dvdvm vtiqlv́m íe wa kà svng namaqí mèrø̄ dánøng ma. Wervtnø ngàí namaq svng vlvt nìni, Gvray móngdàn nø namaq yv́ng kèní vtv̀ng bǿò nø angshí shí dvzv́l lú ngò we dvcì svng zí bǿòe. Vrá lóng yachv̀ng mvdv̀m taq vkupvm gǿ nø hø̄m vrø̄mvme. Lóng yachv̀ng kagǿ mvdv̀m taq vjā daq nìnø wegǿ nø angshí jik bǿòe a lòe. Shvrúngshú vjìrì nvng Farisirìí angí shø̀nò we kàshvbóngrì tá bǿà nìnø angmaq dang shø̀nò we svng dǿmshì bǿì. Angmaqí ang svng tvp mvyǿ nìgø vsvng luksukrì svng svreè, pàwálv́m wani vsvng luksukrì nø ang nø kà dvtutshú tiq pè í we svng kv́m rvtnø íe. Mungkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv́m Gvray mòngzvlòng laq tuq daq, shvngbe kaq svng oqà.